Ramara en yoiai chaxo betan ani ronin. Westíora nete chaxon kawantankin, parokeiba icha piti oinna iki. Kikin noe, en shitanon. Jaskáaxon shitati shinannai. Ea piamawe, eara kikin oshi iki. Jaskáaxon roninman chaxo jatiobi xea iki. Nenokaya chichoki icha yoinabo jaai. Wetsá, ¿jawe keskataxka mia neno nokota? Mia riki westíora chaxo ranioma. Basi riki ea ani ronin chicho jaai. Isabo riki eki jisonai. Jakopi riki nokon rani paketai. ¿Jawe keskataxki noa jawátiki? Wetsatianra ronin jenemeax pikotai. Neno jawen yora riki birishitani, jishtibires ointi. Neno xateti riki pikónoxon. ¿Jawerano ki chichika jaa? Nenora yoina mawáni xaobaon pikoi, meskó keska jawéki ati. Jatíribi yoinabo iká iki, jan wetsa jawéki ati. Jaskara ikax, ronoewa riki non yoyóti, manaxawe riki non yakáti. Oinwe, nenora icha chichika jake, ja kikin keenshi atanon akanwe. Moara pikotai, en rani oinnai, jawen bichi xatenon akanwe, ishton. Miapari choronwe. Eara moa pikóke. Ramara ikai, eara ishtonti jake ja ronin jikiamabi. Eri, shokoi kaxea banékanke. Jaskatax rabé chaxo senen rabé teekana iki, kishpinmeeta iki, wetsa yoinaboribi ronin chichokeax jokonkana iki.